Нырысетӥосыз пӧлын кисьмам емышъёсынызы куноятӥзы художникъёс. Фестиваль усьтӥськиз туспуктӥсь Григорий Степановлэн но сюйлэсь арбериосты лэсьтӥсь Ксения Ворончихиналэн адӟытонъёссы бордысен. Луо со, соин ик со мыным туж кельше, со эшъёслы соосты кузьмай, малы ке шуоно, вот тужгес но яраськись арбериосты мон уг быгатӥськы вузаны, но соосты тыршисько кузьманы эшъёслы. Таиз нош мукет художникъёс, дӥськут дизайн бордын тыршисьёс. Соослэн люкаськемзы туэ «Палэзянлэн» аспӧртэмлыкез шуыны луоз. Тани тужгес покчиосыз, «Шундыкаре» пыриськем пиналъёс, «Оградын» вуриськисьёс но модельёс. Таосыз нош куноос Комиысь, Сыктывкар карысь модая театр. Это всё по нашим каким-то мифам коми. Эта коллекция называется «Птицы Севера». Чем она отличается? Это коллекция, каждая отшита, то есть в единственном экземпляре. Вы нигде этого не найдёте. «Палэзян» ӝыны арня кыстӥськиз: мастер-классъёс, калык эктонъёс, концертъёс. Котькуд нунал уно ужрадъёсын тырмиз. Тани, кылсярысь, этношулдыръяськон. Сцена вылын Венгриысь «Мадьяр Ханг» нимо группа, Россиын нырысьсэ. Только оригинальной, аутентичной венгер калык крезьгур шудо, но туннэ та битбокс номер со туж выль марым, малы ке шуоно соос, ну, только ку соос шутэтско, например, автобусэн ветлыса, соку гинэ ас понназ кырӟало сыӵе стилен. Нош чапак сыӵе туала но аспӧртэмлыко, этношемъем стильзылы луыса, куноос адӟем карымон луизы. Мукет улосвылъёсысь, мукет странаосысь коллективъёсты утчаськом ке, конечно, малпаськом и утчаськом мар ке но выльзэ, мае ке но тунсыкозэ, мае ке но сыӵе необычнойзэ, шуод-а, мар-а, малы ке шуоно, со молодёжной стилистика бере, егитъёслэн туж трос пӧртэм направлениосыз, кудъёсыныз соос тунсыкъяськисько. Туэ ужрадын зэмзэ но тросгес егитъёс сцена вылын быгатонлыкъёссэс усьтӥзы. Кылбурчиос но, крезьгурчиос но, рэп лыдӟисьёс, рокеръёс. Палэнысь куноосты сяна, Удмуртиысь выль егит кизилиосты улӟытыны пӧрмиз. Нош со «Палэзянлэн» тужгес ческытэз емышез. Юлия Александрова, Анастасия Тутаева, Андрей Клабуков, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.